اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа дие бицине бокьун буго ХӀажимуратица рехсухъего, жамагӀаталда рачӀуналъе хиралъала тӀасан, къода жаниб щуго нухалъ нилъ какде ахӀулел ругониги, нилъеца цинги гьелдехун щиб нилъер бер балагьи бугеб, гьелдехун нилъеца щиб кӀвар кьола бугеб. Гьеб жамагӀаталда рачӀуналъул как шархӀлъун гьабиялъе гӀилла кколеб буго, камилав чиясул баракат нукъсанав цинги загӀипав чиясе щой. Абулелъул кӀикъого чиясда гъорлъ вали камун букӀунарин абун, гьев валиясул баракат цинги как къабуллъиялъе гӀилла цинги нилъеда лъалеб жо буго гьесул как къабуллъулеб букӀин Аллагьас, гьев сабаблъиялдалъун цинги гьев гъорлъ ругел жамагӀаталъул цинги гӀадамазул кири как къабуллъиялъе гӀиллалъун кколеб буго. Гьединго абулеб буго, цинги жамагӀатаб как балагун, гьеб какилъ ругел гӀадамазул цинги цоясул рукугӀ букӀун хӀузуралда балеб, цогидасул цинги алхӀам букӀун хӀузуралда цӀалулеб, цогидав цинги суждалда вугеб мехалъ букӀун хӀузуралда, цинги гьел киназего цинги данде гьабун, данде гӀуцӀун цинги цо как лъугьани, Аллагьас цинги гьеб кинабниги кӀолаго жамагӀаталъул как къабул гьабулила. Цинги нилъго нилъедаго ругони, цинги халабиха нилъер как, цинги бухьаралдаса салам кьумахъинегӀан, нилъедаго лъалаха нилъеца кинаб хӀузур какил цӀунулеб гӀали, кин нилъеда цӀунун бажарулеб гӀалигиха. Гьеб жамагӀат гьабун какалда рачӀин ккола, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда тӀад чӀей гьабулеб букӀараб суннатул муаккадат, кутакалда жинда тӀад кӀвар кьолеб букӀараб, тӀад чӀейги гьабулеб букӀараб суннат. Абулеб буго кьучӀаб сахӀихӀаб рагӀалда бан, гьеб жамагӀат гьабун какде рачӀин фарзу кифаят бугин абунги. Фарзу кифаят кколаха, хириял диналъул вацал, фарзу гӀайнги, цинги фарзу кифаятги кӀиго фарз буго Аллагьас нилъее тӀад лъураб. Фарзу гӀайн бугоха цинги къол щуго как бай. Цинги чияс жинцаго бангур жиндасаго тӀаса кколареб. Фарзу кифаят буго цогидаца гьабиялалъун цинги, мисалалъе, цо къокъалъ гьабиялалъун цогидаб жамагӀаталсаги, цинги цогидаб жамагӀатги хӀакъикъа кколареб. Масала, росулъ, цинги цо бакӀалда жамагӀат гьабун как балеб бугони, тӀолаго росдал агьлу, росдал агьлуялдаса цинги жамагӀаталъул хӀакъ тӀаса унеб. Цониги бакӀалда балеб гьечӀони гьеб жамагӀат, цинги тӀолаго росдал агьлуго хӀакъикъа кколеб. Гьединаб фарзу гӀайналда, хадусеб эргалда, хадусеб мухъалда лъун бугеб жо ккола гьеб жамагӀатун какде рачӀи фарзу кифаят. Фарзу кифаяталъул магӀнаги гьеб буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, жамагӀатун какде вачӀиндила хирияб бугила жинцаго инсанас балеб какалдаса лъабкъоялда цӀакъ даражалъин абун. Гьанже нилъеца хӀисаб гьабеха, нилъ цо нилъее, мисалалъе, цо гъурущ бокьилеб, къоланкьа гъурущ бокьилеб. Нилъеца къоланкьа гъурущ кьолеб бугони, нилъеца кодоса бахъулеб чиясухъа. Нилъее цинги гьединан бокьизе ккола, тӀад чӀей гьабизе ккола, жамагӀаталда рачӀинги, жамагӀат гьабун, цинги нилъеда ахӀулеб цинги гьеб будунзабазул ахӀиялъе жаваб нилъеца гьабизе ккола. Гьединго аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда жаниб жамагӀат гӀемераб какдила, хирияб бугила жинда жаниб жамагӀат бугеб какалдасаги. Мисалалъе, цо машкӀидал жаниб жамагӀат гӀемераб бугони, цоги машкӀидал жаниб жамагӀат дагьаб бугони, гъоб жамагӀат гӀемераб машкӀидалъуре как базе ине хирияб бугила. Гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жамагӀатун какде унев чиясул кӀиябго галиялъул цояб гали рикӀкӀундила гьесие даража букӀунила гьес бахъараб цояб гали сабаблъиялдалъун. Гьединго цогидаб хӀетӀе сабаблъиялдалъун гьесул цинги гьеб галиялъ мунагьал чурулила. Жинда Аллагь гурхӀев имамул Гъазалияс абулеб ИхӀяалда, щив чи вугониги дила жинда будунасул как ахӀи рагӀун, цинги къоялъул бакьулъ, цинги къалъул как бугониги, бакъанил как бугониги, гьеб цинги имамул Гъазалияс цинги гьаб бакӀалда кӀвар кьолеб буго къалъул бакъанил абун, щайгурелъидал цинги гьеб кӀиябго гӀужалъулъ нилъ цинги кутакалда нилъерго магӀишаталда машгъуллъун, как ахӀула рагӀананиги, нилъеца цинги гьеб жамагӀаталдехун цинги как ахӀиялъегицин, какде рачӀинцин гуреб, как ахӀиялъегицин гьеб жаваб гьабиялда тӀад чӀей гьечӀо букӀиналъе гӀоло. Гьес абулеб буго Гъазалияс, цинги щив чи вугони дила жинда цинги гьеб кӀиябго каки как ахӀула рагӀун, гьев чияс рекъараб бугила жинда руго гьеб магӀишат жинца тезе. Гьеб гӀодо тезе рекъараб бугила гьесие, цинги гьебги гӀодо тун, цинги бугелъ гьеб жиндариги хӀалтӀиги тун, цинги жив ине рекъараб бугила гьесие цинги какде. Щайгурелъидалин абулеб буго гьес, гьесие дила борчӀун кколеб, дов какде вачӀиналдалъун, имамасул как букиналъул Аллагьу акбаралда цадахъ, цинги гьесие борчӀун кколеб дов как букиналъул Аллагьу акбардила, цинги гъоб гӀужалъ авалда жиб балебха. Гьелде дандин абулеб имамул Гъазалияс, дуниялги, дуниялда жаниб бугебщинаб жоги босун цӀадирал дутунайдил гьелде данде гьеб бачӀунарила. Гьанже хӀисаб гьабиха, как букиналъул, имамасул как букиналъул Аллагьу акбаралда цадахъ, цинги жамагӀаталде успевать гьавунани, цинги гьелде данде, цинги дуниялги, дуниялда жаниб бугебщинаб жоги бачӀунеб гьечӀо. Гьединго имамул Гъазалияс абулеб буго, жинда Аллагь разилъаяв, щив чи вугониги дила, цинги жив жамагӀаталде вачӀинчӀогун, гьев чи дила, цинги гӀасилъарав чи вугилев Аллагьасин абулеб буго. Салафуназасан, цинги салафуназул гӀадат букӀанила, гьезул нух букӀанила, салафунал кколаха, цинги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, хадур рукӀарал, цинги асхӀабзаби, асхӀабзабазда хадур рукӀарал табигӀунал, табигӀунал кколаха асхӀабзаби рихьарал гӀадамал. Цинги гьезул замалдин абулеб буго, как ахӀула рагӀармахъ, или гьез кутакалда гьезул, цинги кутакалда гьел гӀедегӀарал рукӀанила, цинги каке жаваб гьабиялде. Гьединго гьезул базаралда гьел ругмахъ, или гьезул базарал, цинги как ахӀармахъ гӀицӀлъулел рукӀанила, цинги гӀисинал лъималазеги зимматалъул агьлуялъеги, зимматалъул агьлу бугоха, цинги капурзабиха, цинги бусурбабазда гъоркь, цинги хасаб тӀад магъалаги къотӀун, цинги бусурбабазда, цинги гъоркь ругел чагӀиха. Гьединаб кӀваркьа букӀанила гьезул жамагӀаталдехун как ахӀулел рагӀармахъ. Жинда салат-салам лъей аварагас абулеб буго, шайтӀан абулеб буго, инсанасул бацӀ бугила гьеб. Цинги чахъабазул бацӀ гӀадаб. Гьеб шайтӀаналъин абулеб буго, гьеб жамагӀаталса ватӀалъарав, цинги жамагӀаталса ватӀалъарав чи цинги кколе гьелъ восула. Гьединго цинги жамагӀаталса жив гъафуллъарав чи восула гьелъ, жамагӀаталда цинги гъорлъ жуван вукӀунарев. Гьелгун цинги, гьелгун цадахъ вукӀунарев, гьединго жамагӀаталса жив лъутарав чиги кколеб шайтӀаналъ. Доб нилъеда лъалаха цинги гӀиялчалдасанги цинги бацӀалъ кинаб гӀиялчи кколебали. Цинги гьелдаго релълъун доб шайтӀаналъги гьединав инсан восулила жамагӀаталсан. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда цинги кӀваркьун абулеб буго, нужеца тӀачӀи гьабейила цинги жамагӀаталдехун нуж иналдасан, жамагӀаталда тӀачӀи гьабиялдасан. Гьединго нужеца тӀачӀи гьабейила гӀаммал гӀадамаздаги, жамагӀатаздаги, масжидаздаги. Гьеб кьучӀаб хӀадис буго, СахӀихӀул Муслималда жаниб бугеб. Жинда Аллагь разилъаяв Абу Гьурайрат асхӀабас бицунеб буго, цо бецав чи вачӀанила жинда салат-салам лъеяв аварагасухъе. Гьес абунила: «Я, Бичасул авараг дила, жиндие гьечӀин цинги жив машкӀидалъув цинги цӀазе чи хай, как ахӀулел рагӀармахъ жив гъов машкӀидалъув ккорги ккун вачин чи гьечӀин жиндиин», — абун. Жиндие цинги ихтияр бугебищин жамагӀаталъ как тезе, халабехан чабакъалда кутакалда нилъеца пикру буссинабизе ккараб бакӀ буго, бецав чи вуго, цинги как ахӀула жиндеги рагӀулев, цинги жив жамагӀаталда вачинде чиги гьечӀев чи. Гьес цӀехолеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндие рухса бугебищ лаха цинги как ахӀулел рагӀармахъ гьенив инчӀого чӀезе, жинца рокъо как базеха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гьесие ихтияр кьунила цинги рокъо чӀезе бегьилихъе мунин абун. Гьебмахалъ гъов цинги мугъги бан ине лъугьармахалъ, аварагас ахӀулеб буго гъосде. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосде: «Дуда цинги гъоб как ахӀи рагӀулебищ дила?» Гъос абулеб буго: «НагӀам, рагӀулин», — абун. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гъосде: «Фаажиб, дуца цинги каке жаваб гьабейила, мун жамагӀаталда вачӀайин», — абулеб аварагас гъосде. Жиндие цинги цадахъ, жиндирго ккориккун бецав чи вуго, какде вачине чиги гьечӀо. Гьанже нилъер халабеха. Цинги нилъ, Аллагьас нилъее сахлъиги кьун буго, гьелда релълъараб цинги кинабго кьун буго Аллагьас нилъее жакъа къоялъ, алхӀамдулиллагь. Цинги нилъ кинаб къайдалда жамагӀаталда рачӀунел ругел, жамагӀаталда нилъеца кинаб бербала гьабулеб бугеб, гьелде кинаб тӀачӀи бугеб нилъер. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги нилъ кинаб къайдал жамагӀаталда ахӀулел ругел. Гьединго салафуназул заманалда абулеб буго, гьездила жамагӀаталъул как борчӀи рикӀкӀунаанила цин кӀудияб жидеего щвараб балалъун. Гьединго цо нухалъ гьезасан цояв, цинги салафуназасан цояв, цинги жиндирго чамарсакъалъ ахикь вахъун вуха, жиндирго гӀайшат яшавалъа бетӀербахъилъи. Цинги гъо ахикьа тӀадвуссармахалъ, гъосда цинги гӀадамал бакъани какги бан жамагӀаталъул уже рокъор рачӀун тӀадруссун ратанила. Цинги гъос абунила: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун, фататни салатул жамагӀат», — абун. Нилъеца «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абураб жо абизе суннатаб буго, цо нилъерго диналъул цинги вокьулев вац, цинги бусурманчи хвармалъ абулеб рагӀи буго гьаб. Гьеб рагӀи абунила гъос, цинги гъоб жамагӀаталъ как жиндиего борчӀи михьармахалъ. Гьебмахалъ гъос абулеб буго, жиндие дила, цинги жамагӀаталъ как борчӀун кканилаха, жинца дила нуж гъол гӀадамаздехун гуссун, гъозехун гуссун гъос хитӀаб абун абулеб гъозде. Жинца дила нуж дила жинди нугӀзаллъун чӀезарулел ругила, жиндир гьав чамарсакъ ахдила, жинца мискинзабазе садакъаде малъанин абун. Гъоб сабаблъалдалъун цинги гъов жамагӀаталде инчӀогун хутӀарав, цинги тӀокӀаб гъодинав инчӀогун хутӀгун вукӀине гъос гъоб, цинги садакъаде малъулеб буго гъоба мискинзабазе чамарсакъ. ГӀабдуллагь бин ГӀумар, жинда Аллагь разилъаяв, ГӀумар асхӀабасул васасухъе цо нухалъ боголил жамагӀат борчӀун кканила. Гьес цинги гьеб борчӀун ккелалъун цинги гьадаб сордоялъ как банила гьес рогьел баккизегӀан, гьадаб жамагӀатаб как борчӀиялдалъун. Гьаз жиндихъего гьадаб боголил какил борчӀун ккараб жагъалти бацӀцӀун, цинги долда хадугъезе, гьадаб жамагӀатаб как борчӀиялдалъун цинги долда кутакалда бугеб гъира-гӀишкъ цинги кутакалда, гьанчи халабеха гьаб жо, гьитӀинаб жо букӀаран жамагӀаталдейин гьас рогьинегӀан гьаб жо гьабиландай. ГӀумар асхӀабасул вас вугав жинда Аллагь разилъаяв. Гьединго ГӀубайдуллагь бину ГӀумарул Къарари абулев чияс бицунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяв. Гьес абулеб буго, жиндихъе цониги нухалъ жамагӀаталъ как борчӀуларанила. Цо нухалъ жиндихъе борчӀун кканила гьобол тӀадавчӀин сабаблъиялдалъун, гъосехун, цинги машгъулхун гъосехун вуссун жив вукӀанила, гьелдалъун жиндихъе боголил как борчӀун кканила. Гьебмахалъ абулеб буго гьес, цинги гъо гьоболги тӀуан нухаги регӀун жив цинги боголил как базе къватӀивахъанила. Цинги жинда гӀадамал уже машкӀидалса къватӀирахъун ратанила. Гьебмахалъ цинги цогиги машкӀидалдеги анила жив, цогиги цинги ругел машкӀидабахъеха, гъорасанги цинги гъо машкӀидазул агьлу цинги какги бан, нуцӀбиги къан ратанила жинда. Гьебмахалъ абулеб буго гьас, ГӀубайдуллагьица, жив цинги рокъой тӀадвуссанила кутакалда пашманавлъун, доб цинги борчӀараб жамагӀат гьабун какалъухъа. Гьебмахалъ гьас абулеб буго жинцаго жиндего абунила, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бачӀун бугилаха цинги, гьеб жамагӀат гьабун балеб какдила цинги жинцаго балеб какалдаса 27 нухалъ даражат цӀикӀкӀараб букӀунин жинцаго жиндего абун буго гьас. Гьебмахалъ гьас абулеб цинги, гъодина хӀадис бачӀун букӀиналъ, жинца боголил как цинги банила 27 нухалъ. Цинги гъоб, гъолде бахинаха жиндирго гъоб, жинцаго цо-цо нухалъ балалъугъосо буго, цинги 27 нухалъ бахун буго гъосо гъоб, бан буго гъосо гъоб, жиндиего цинги гъоб жамагӀаталъ кириялда бахине букӀин. Гьебмахалъ абулеб гьас гьедин гьеб какги бан кьижанила жив. Жинда цинги макьилъ вихьанила жив чуялда тӀадги рекӀун, цинги цо чуяда рекӀаразул гӀадамгун цадахъ. Гъолги рукӀана абулеб гьас жинда цере, живги вукӀана гъозда хадув жиндир чу бекеризабулев. Жив кигӀан бекеризабуниги, живги гъозда хадув гӀунтӀулареб гӀужилъ вукӀинчӀин абулев гьас. Гьеб мехалъ гъоздасан цояв жиндаги вуссун, гъос жинда абунила, дуца цинги кутакалда дур чу сваказабулеб бугин, мун нижеда хадув гӀунтӀуларин, кигӀан дуца бекеризабунаниги. Гьас гъосда абулев цинги, щайилаха жиндир диналъул вацасдила жив дуда хадув гӀунтӀуларев? Гъос абулев цинги гьасде, нижецайин абулев гьас, боголил как жамагӀатгун банин, дуцайин абунани дуцаго цохӀо банин боголил как. Жинцаго цохӀо бараб бугонаниги гьас гъоб 27 нухалъ банлъи букӀараб. Бугонаниги жамагӀат гьабун баралде бахун гьечӀо гъосул гъоб. Гьеб мехалъ гьас абулев жо цинги ворчӀанила макьидаса кутакалда цинги пашманавлъун, кутакалда цинги ургъел ккаравлъун. Гьанже нилъеца халабиха нилъ къода жанив щуго нухалъ ахӀуларо какде. Цинги цониги какдеги ине гьечӀо нилъ. Нилъее цинги гьелъул щиб кӀвар бугеб, щиб пашманлъи бугеб, щиб ургъел бугеб, гьасул щиб ургъел букӀараб. Цинги гьеб нилъее кӀудияб мисал буго халабизе. Цо какдегӀаги рачӀине ккеларищ, кинабго бажаричӀониги цинги, цо какдегӀаги рачӀине бажаричӀун букӀунаро гьеб жо тӀадчӀи гьабунани, маркӀачӀого бугониги, боголил как бугониги, хӀалтӀичӀеб заман буго гьеб цинги, хӀалтӀи буго заманалъ бицунаро. ХӀалтӀичӀеб заманалдаги цинги нилъеца гьеб рокъоги гӀодокӀун гӀадада, телевизоралдасаги гӀодокӀун гӀадада, нилъерго дибирасеб цо хищеве къал рузманалдаги абула, гӀадада беччалеб букӀун нилъераб заман. Гьеб заманалъул хӀакъалъулъин цо ракӀалде щун букӀун цо дагьаб жо бицун тела, гьеб заманин абунани ахираталда гъол алжаналъул агьлу, алжаналъуре жал лъугьарал уже даимго алжаналъул чӀейги жодор цинги уже мухӀканлъарал, гьел гӀадамазулин абулеб буго, бищун ракӀ бухӀараб жо букӀунила, дуниялалда беччан, дуниялда жал рукӀун жодос дуниялалда беччараб гӀадада беччараб заман. Салафунаца абулеб буго, цинги цонигасухъе жамагӀаталъул как борчӀинчӀила, цинги гьес гьабураб мунагь сабаблъиялъун гурони. Гьеб борчӀиялъе сабаб гьес гьабураб мунагь ккун гурони букӀинчӀин абулеб буго. Гьединго гьезул замалда, салафуназул замалда гьезин абулеб буго, анкьго къоялъ цоцазда зигара балаанила, цинги гьезул цонигасухъе жамагӀаталъул как борчӀараб мехалъ нилъеца чи хвараб мехалъ балаха зигара. Гьез жамагӀаталъул как борчӀараб мехалъ балаанила зигара, гьедигӀанги кӀудияб тӀадегӀан жо букӀана гьез аскӀояб жамагӀат гьабун как борчӀи. Гьединго къила загӀипа рагӀи буго, цо ракагӀат борчӀун ккараб мехалъ балаанин абурабги анкьго къоялъ цоцазда зигара. Гьединго абулеб буго гьез цоцазда жаниб зигара балаанила салафунаца. Гьезухъе имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар борчӀараб мехалъ лъабго къоялъ балаанила гьез цоцазда зигара щибин хабилецинги борчӀун ккани жамагӀаталъул какин абун, кутакалда гъосдехун пашманлъи загьир гьабун гъоб как бухьинал Аллагьу акбар борчӀарасдехун, гьединго гъоб жамагӀат борчӀарасдехунги. Аллагьас Къуръаналда абулеб, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Я къавмана ажибу дагӀияллагь», – абун. Ле, къавм дила, нужеца жаваб гьабейин абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. ДагӀи Аллагь, Аллагьасул дагӀиясе жаваб гьабила. Гьеб Суратул АхӀкъафалда жаниб 31 абилеб аят ккола гьеб. Муфассирунаца цинги гьеб РухӀул Баяналда хъвалеб жо буго гьабги, муфассирунаца гьеб аяталъе, гьеб аяталда жаниб буго гьеб дагӀи абураб рагӀиялъе тафсир баян кьолеб буго. Цинги Аллагьас абулеб буго, цинги нилъеда хитӀаб гьабун, нужеца жаваб гьабейин абулеб Аллагьас нилъеде. Амру буго Аллагьасул гьеб, ажибу абураб жо ккола, амру Аллагьас нилъеде бугеб. Муфассирунаца цинги гъоб дагӀи Аллагь абураб рагӀиялъе, дагӀи абураб рагӀиялъе магӀна гьабулеб аятал жаниб бугеб. Гьел гӀадамал ругила, цинги къос щуго какде гӀадамал ахӀулел гӀадамал. Гьезие нужеца жаваб гьабейин абураб магӀна бугила гьелъул. Какде нуж цинги жамагӀаталда хьвадейин абураб, жамагӀаталда рачӀейин абураб магӀна бугила гьелъул абун, гьеб аяталъе магӀна кьолеб буго РухӀул Баяналда жаниб. Гьединго РухӀул Баяналда хъвалеб буго, жамагӀат тарав чин абулеб буго, гьаб жо кутакалда нилъеца хӀисабалда босизе ккараб, кӀвар кьезе ккараб иш буго гьаб жамагӀаталъул иш. Жинда жаниб нилъее хвасарлъиги бугеб, жинда жаниб цинги нилъ мекъи ккеялъе ресги бугеб жо. Гьеб РухӀул Баяналда хъвалеб буго, жамагӀат тарав чи дила, кошав вугила хамру гьекъолев чиясасаги. Гьединго хъвалеб буго гьеб бакӀалдаго жаниб, гьев жамагӀат тарав чи дила, кошав вугила, хӀакъги гьечӀогун чи чӀвалев чиясасаги. Гьединго хъвалеб буго, мацӀихъанасасе кошав вугила жамагӀаталда вачӀунарев чи. Гьединго абулеб буго, эбел-инсуе гӀакъуба кьолев чи, нилъеда лъала гьеб жо, кигӀанцин кӀудияб мунагь бугин, эбел-инсуе гӀакъуба кье, эбел-инсуе зарал гьабе, эбел-инсуе ракӀ къварид гьабе. Гьелдасаги кошав, цинги эбел-инсуе гӀакъуба кьолев чиясасаги кошав вугила жамагӀаталда вачӀунарев чи. Гьединго сихӀру чиясасаги кошав вугила, гьединго гӀадамазда нахъасан гаргадун гъибат гьабулев чиясасаги кошав вугила. Гьелде тӀадеги хъвалеб буго гьебго РухӀул Баяналда жаниб, гьев жамагӀаталда вачӀунарев чи дила малгӀунун фи Таврати вал Инжили ваз Забури, жиндие цинги нагӀана кьурав чи вугила, Аллагьасул рахӀматалдаса рикӀкӀад гьавурав чи вугила, Муса аварагасда рещтӀараб Тавраталдаги, гьединго ГӀиса аварагасда рещтӀараб Инжилалдаги, гьединго Давуд аварагасда рещтӀараб Забуралдаги, гьединго нилъер аварагасда рещтӀараб, гӀалайгьиссалату вассалам, Къуръаналдаги жиндие нагӀана кьурав чи вугила гьев. Гьединго абулеб буго цинги киналниги малаикзабазул мацӀалдаги жиндие нагӀана кьурав чи вугила гьев жамагӀаталда вачӀунарев чи. Гьединго гьеб бакӀалда хъвалеб буго, гьев унтараб мехалъила жамагӀаталда вачӀунарев чи гьесухъе раккизеги инарила. Гьединго гьесул жаназа букъизеги инарила. Гьанже халабеха гьелъул кутакалда кӀвар гьабизе ккараб буго жамагӀаталда рачӀин. Жинда салат-салам лъеяв аварагас абулеб буго, жамагӀаталъул как тарав чи дила, гьев дила жиндасан гьечӀила, жив гьесдасанги гьечӀила. Гьев жиндир чи гурел гьевин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жамагӀаталда вачӀунарев чи. Аллагьас гьесул дила я суннат, я фарз къабул гьабуларила. Гьел жамагӀаталда рачӀунарел гӀадамал гьеб жамагӀаталда рачӀунареб хӀалалда, цинги гьелда даимлъун гьединаб гьел хвананин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, фаннару авла бигьим. ЦӀадила гьезие рухӀизе рекъараб бугила, жужахӀ рекъараб бугила гьезиейин абулеб. Жинда салат-салам лъеяв аварагас абулеб гьединго: «Лакъад гьамамту ан амура ражулан юсалли биннаси ва анзура иля къавмин ятахаллафуна гӀанил жамагӀати фа ухӀрикъа буютагьум». Жинца къасд гьабунин абулеб буго аварагас, жинца жиндирго бакӀалда цинги, аварагас кидаго жинцаго гъос, жинцаго гьабулаан имамлъи, цинги жамагӀат гьабун как балагун имам авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀуна. Гьес абулеб буго, жинца къасд гьабунила, жинца къасд гьабунила жинца цинги жиндирго бакӀалда чиги тун, ай, жиндирго бакӀалда цогидасда как байинги абун, жив цинги балагьизе ине гӀадамазухъ жамагӀаталде рачӀунарел, цинги жинца гьезул рукъзал рухӀизе къасд гьабунила жинцайин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже хал гьабе, хӀисабе босе. Жинда Аллагь разилъаяв ГӀали асхӀабас абулеб буго, нуж рикь-рикьун рукӀунгейила. Гьеб жамагӀатин абунанин абулеб буго гьес, гьебдила цинги Аллагьасул нилъеде рахӀмат бугила гьеб. Гьеб рикь-рикьин абулеб буго гьес, гьеб гӀазаб бугила гьеб. Нуж, ле, рукӀайила Аллагьасул лагъзаллъун, вацаллъун рукӀайила нуж. Гьединго жинда Аллагь разилъаяв ГӀумар асхӀабасдасан бицунеб буго, гьес цо нухалъ ГӀумар асхӀабас цинги рогьалил как банила жамагӀатгун. Цинги гьев балагьанила цинги гӀадамазухъ, цинги гъора жанир жамагӀаталда щив вугев, щив гьечӀев хал гьабунила гъос. Гъосда гъозулъ ватичӀила цо пуланав, цинги жиндирго асхӀабзабаздасан цинги вукӀин кколев, вукӀине рекъарав чи ватичӀила гъосда гъова. Цинги гъов ГӀумар асхӀабас абунила жинда Аллагь разилъаяв, цинги пуланав вачӀун гьечӀилахайин абунила гъос, гъосул цӀарги абун. Цинги гъол асхӀабзабас абунила ГӀумар асхӀабасде, гьевин абунани цинги сардилъ цинги гӀемерисеб сордо чӀаго гьабулев, цинги кидаго сардилъ вахъун гӀибадат гьабулев вукӀуна гьев. Гьев цинги жиндие макьуги бергьун, цинги гьалаб как жамагӀат бали гӀужулъ кьижун куватизе бегьулин абунила ГӀумар асхӀабасде асхӀабас. Цинги ГӀумар асхӀабас абунила, сордо борчӀиги нилъеда лъалаха гьеб жо, кутакалда цинги жиндир кири бугеб, даража тӀадегӀан жо букӀин. Цинги ГӀумар асхӀабас абунила жинда Аллагь разилъаяв: «Лав нама тамамал лайлати ва салла салатас субхӀи магӀал жамагӀати лакана авла ва афзала». Гьевдила тӀубараб сордо кьижун вукӀарандила сордоги борчӀичӀогун, гьес рогьалил как жамагӀатгун бан букӀарандила, гьесие гьеб рекъараблъунги букӀинаанила, гьесие гьеб хирияблъунги букӀинаанила. ТӀубараб сордо борчӀи гьел сагӀатазе ишха, цинги жамагӀаталъун как бай буго дагьа заманалда жаниб, гьеб сордо борчӀиялдаса ккун, тӀубалеб жо. ХӀатимул Асам абулев Аллагьасул валияс абулеб, жинда Аллагь гурхӀаяв, жиндийин абулеб буго гьес, цо нухалъ гьеб жамагӀаталъун как борчӀанила. Цинги жинде, цинги Абу ИсхӀакъил Бухарию вахӀдагь, Абу ИсхӀакъил Бухари абулев цохӀо гьев чияс зигара банила жинде, цинги гъос пашманлъи загьир гьабуха, борчӀанилаха духъ жамагӀаталъун какин, щибила гьабилин абун, Аллагь гурхӀагилахайин абун, цохӀо гьев чияс банила жинде зигарайин абулеб ХӀатимул Асам абулев чияс. Гьев кӀудияв Аллагьасул вали кколев. Гьес абулеб буго, жиндир вугев вас хун вукӀарандила, гӀадамаздила жинде зигара базе букӀанила анцӀазаргоялдасаги цӀикӀкӀарасев чияс, гӀадамаздила жинде зигара базе букӀанин абулеб буго гьес. Гьединго гьес абулеб буго, цинги диналъул балагьила агьвану гӀинданнаси, гьал гӀадамазда аскӀоб кутакалда цинги гьитӀинаб, цинги кӀвар гьечӀолъун бугеб жо бугин абулеб буго гьес диналъул балагь, мин мусибати дуня, дуниялалъул балагьалдаса. Доб дуниялалъул балагь бахъал мисал досул вас хвей. Диналъул балагьха досухъ борчӀун ккараб жамагӀат, досухъ борчӀун ккараб жамагӀаталъухъ цо чи вачӀун вуго досухъе зигара базе. Гьанже гъос абулеб буго, цинги вас хун вукӀарандила, цинги анцӀазарго чи вачӀун вукӀанин жиндихъе зигара базе. Жинда салат-салам лъеяв аварагас абулеб буго, щив чи вугониги жинца цинги 40 къоялъ как бан жамагӀатгун, гьеб жамагӀатги жиндихъе борчӀун кколареб, гьеб жамагӀат балагун жиндихъе цинги имамасул как бухьиналъул Аллагьу акбаралда цадахъ, гъолда хадубцин жинца какги бухьуни. Гьаб жо буго цинги кутакалда жинда жаниб хасаб тӀадегӀанаб хиралъи, даража бугеб жо, имамас как бухьарабго, хадуб как бухьин. Аварагас абулеб цинги, катабаллагьу лагьу бараатайни, бараатун минан нифакъ ва бараатун минан нар. Аллагьас гьесие цинги кӀиго рацӀцӀалъи хъвалила, мунафикълъиялъул рацӀцӀалъиги, гьелдаса вацӀцӀадав вукӀунин абулеб буго аварагас, гьединго цинги жужахӀалъул цӀаялдаса рацӀцӀалъиги. Кутакалда нилъеда лъалаха, нилъеда гьаб бакӀалда гӀалимзабазул мажлисалда жаниб, нилъерго кӀудияс гьеб жамагӀаталде хьвади нилъеда васият гьабураб жо буго гьеб. Аллагьас нилъ киназего тавфикъ гьабеги гьеб жамагӀаталда тӀадчӀей гьабизе, гьеб жамагӀаталда тӀадчӀей гьаби сабаблъиялдалъун нифакъалдасаги, гьединго жужахӀалъул цӀаялдасаги нилъер чорхол хвасарлъиялъе сабаблъун ккезабеги Аллагьас гьеб. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.